Киязы кисточка, ӝӧк вылын кагаз но буёлъёс, нош йыразы Кузьма Ложкинлэн кырӟанъёсыз. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь пиналъёс тазьы улосчизылэн, Россиысь калык артистлэн Кузьма Ложкинлэн вордӥськем дырысеныз 112 ар тырмонэзлы дасясько. Буре ваён но сое данъян адӟытон пӧрмыто. Тӧдьы кагаз вылын нылпиослэн малпанъёссы. Маин герӟаське дано артистлэн нимыз? Я нарисовала именно пейзаж осени, ну, наших краёв, может быть, вот. Ну, так как ещё у него день рождения тоже в октябре получается, мне сразу пришла мысль нарисовать именно осенний пейзаж. Суредаськисьёс пӧлын дано артистлэн чыжы-выжыез Арина Ложкина. Мон соин туж данъяськисько, ачим малпасько сыӵе дано но тодмо луыны. Мон суредасько суред, отын мон суредасько, ма шӧдӥсько, ку кылӥсько солэсь кырӟанъёссэ, крезьгуръёссэ. Кузьма Ложкинлэн кырӟанъёсыз туж ик секытэсь, вот солэн секыт улон сярысь. Суредаз сыӵе суред, кудӥз возьматэмын, ас вордскем палъёс сямен возьматэмын суредазы. Кузьма Ложкинэз медам вунэтэ шуыса, мед пыр сюлмазы возёзы, раз соос та школаын дышетско бере. Таӵе ужъёс кулэ кадь мыным потэ. Кузьма Ложкин вордӥськиз Зар-Медло гуртын. 1999-тӥ арысен татысь школа дано улосчиезлэсь нимзэ нуллэ. Арлы быдэ кырӟасез сӥлы каро, уг вунэто, данъяло пиналъёс. Быдэс Удмурт Элькунлы со тодмо луэ удмурт нырысетӥез удмурт режиссёр луыса. Солэн нимыныз герӟаськемын удмурт йӧскалык театрмылэн ужез. Кузьма Алексеевич Ложкин сыӵе бадӟым улоназ пытьы кельтӥз бере, сое вунэтоно ӧвӧл, кызьы Данил Александрович Яшин шуиз вал. Вамыштоно ке, мед кылёз пытьы, вазиськоно ке, мед кылёз куара. Кузьма Алексеевич Ложкинлэн пытьыез гинэ ӧз кыльы, куараез но кырӟанъёсаз кылиз дыр. 17-тӥ коньывуонэ нылпиос быдэстэм суредъёссэс школа борддоръёсы интыялозы. Нош матысь дыре Зар-Медло школаын музей усьтыны малпало. Отын но дано артистлы сӥзем нимысьтыз сэрег дасямын луоз. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, «Иворъёс».